Hallo aul miene Frind. Hey, ekj sie John Peetasch. Hey, ekj hab nu een Stootje nich een Video jemoakt, wua ekj selfst räden deed, oba mie freit daut soo sea, daut ekj wada kaun trigj no junt komen un een freschet Video moaken. Ekj wia de latste Tiet ea noch drock jewast. Ekj hab veschiedne Dinja jedonen. Een Wäakjenj wia ekj opp een Men's Encounter jewast. Un soo, wie haben doa bloos eene sea, sea scheene Tiet jehaut met Frind toop, wua wie kunnen bät jeistlich mea wausen un wua wie mea von Jesus lieren un soo. Un de latste Wäakjenj wia ekj opp eene Konferenz jewast, dee heet Enfluss. Un soo, wua wie kjennen een bätren Enfluss sennen fa de Näakjsten, wua wie kjennen een bätren Enfluss haben en ons Läwen. Soo, ekj hab bloos eene sea scheene Tiet jehaut. Un soo, nu vondoag well ekj hia een freschet Video moaken. Un ekj well, wie sent enne Wäakj von Oostren, wua Jesus aum Kjriez stoawen deed, wua Jesus nom Kjriez jinkj un wua hee miene un wua hee diene Sinden aum Kjriez met sikj nämen deed un wua hee bloos fa ons stoawen deed. Un soo, ekj well hia vondoag eene korte Jeschicht läsen von Jesus, ver hee nom Kjriez jinkj. Un soo, mie es dee Jeschicht sea wieetvoll. Un soo, ekj hop, du finjst doa uk een Säajen ut, du kjrichst doa uk een Säajen ut von, ut dise Jeschicht, waut ekj hia well läsen. Soo, Jesus, hee, soo aus wie weeten, hee storf aum Kjriez un hee, am wia daut schwoa, am foll daut schwoa, hee fruach Gott, aus doa een aundra Wajch wia. Un oba hee säd: "Nich mien Wellen, oba dien Wellen saul passieren." Un soo Jesus, hee jinkj nom Kjriez un hee storf doa fa mie un fa die. Un soo, ekj well de Jeschicht hia läsen, de Jeschicht finj wie en Matäus Kapitel 26 un doa Varsch 36. Soo, ekj well hia läsen: Dan jinkj Jesus met an no een Plauz, Getsemane, un hee säd to siene Jinja: "Sat junt hia dol, ekj go noch wieda om to bäden." Soo, wie seenen, daut Jesus haft eene schwoare Tiet jehaut. Hee haft Jemeenschoft jehaut met Gott, haft doa to sienen himlischen Voda haft hee jebät. Un wie wellen wieda läsen. Dan neem hee Petrus un Zebedäus siene twee Säns met sikj, un am äwakjeem eene Angst, dee am gaunz trurich muak. Dan säd hee to an: "Miene Seel es trurich un en Doodesangst. Bliew hia un woak met mie." Soo, Jesus, hee es werkjlich trurich jewast. Hee wist daut, waut doa wudd passieren. Hee wist, daut hee wudd nom Kjriez gonen un daut hee doa wudd stoawen, daut hee sienen Jeist doa wudd oppjäwen. Soo, hee jinkj noch een bät wieda un foll opp sien Jesecht un bäd: "Mien Voda, wan daut mäajlich es, dan lot dise Lieden aun mie verbiegonen. Doch nich soo aus ekj well, oba soo aus du west." Soo, wie seenen daut hia. Jesus, hee es werkjlich, am haft daut schwierich jeloten. Hee bät doa to sienen himlischen Voda: "Wan daut mäajlich es, dan lot dit Lieden verbie fa am gonen, waut hee daut nich derchbrukt." Un oba hee sajcht: "Nich mien Wellen, oba dien Wellen." Un soo, wie läsen wieda: Un hee kjeem trigj no siene Jinja un dee wieren enjeschlopen. Un hee säd to Petrus: "Kjenn jie nich eene Stund met mie toop woaken? Woakt un bät, daut jie nich en Vesieekjunk faulen. De Jeist es wellich, oba daut Fleesch es schwak." Hee jinkj noch toom tweeden Mol un bäd: "Mien Voda, wan daut nich mäajlich es, daut dit Kuffel aun mie verbie jeit, onen daut ekj daut drinkj, dan lot daut no dienen Wellen gonen." Soo, hia jeit Jesus noch eemol wada bäden, un hee kjemt trigj, un dan sajcht hee: Un aus hee trigj kjemt, schleepen de Jinja wada un kunnen schia nich de Uagen opmoaken. Un hee leet an doa un jinkj daut dredde Mol un bäd deeselwje Wieed. Dan kjeem hee no siene Jinja un säd to an: "Well jie noch emma schlopen un dreemen? Seet, de Stund es hia, daut de Menschensän en de Sinda äare Haunt jejäft woat. Stot opp, well wie gonen, dee es hia, dee mie veroden deit." Dit es woo wiet ekj de Jeschicht well läsen. Un soo, ekj moak die bloos Moot, wan wie disen Dach, wan wie dise Wäakj, wan wie dise Tiet von de Oostatiet, wan wie dee werkjlich perseenlich en ons Läwen nämen, wan wie dee werkjlich iernst nämen, wua wie ons wellen erinnren von waut Jesus aum Kjriez fa ons deed, daut Jesus nom Kjriez jinkj un hee doa storf fa miene un fa diene Sinden. Weetst, ekj kaun mie nich bloos nich väastalen, woo Jesus daut haft jegonen, aul dee Sinden von aule Menschen, dee aule opp am kjeemen. Ekj wunda, woo von Druck daut woat han jejäft äwa am. Un hee neem aul dee Sinden von aule Menschen opp de gaunze Welt. Hee neem dee opp sikj. Un hee jinkj met dee toop nom Kjriez. Un hee storf doa fa de Sinden aula, fa miene Sinden un fa diene Sinden. Soo daut ekj un du nu vondoag derch dän Gloowen aun am, derch dän Gloowen aun Jesus Christus, kjennen jerat sennen. Es daut nich wundascheen to weeten, daut Jesus ons leewen deed, daut Jesus ons verhäa, ver ekj un du jebuaren wieren, ons soo sea leewen deed, daut hee 2000 Joa trigj nom Kjriez jinkj un fa onse Sinden aul stoawen deed? Es daut nich wundascheen? Soo, ekj moak die bloos werkjlich Moot. Nemm dise Wäakj, nemm dise Tiet, nemm daut iernst, nemm daut perseenlich en dien Läwen. Wan du hast, best veleicht opp dän orrajchten Wajch bowen jewast, drei om. Noch läfst du, noch hast du Tiet. Noch hast du dee Jnodentiet omtodreien un trigj no Jesus to komen. Daut es soo wundascheen, un du kaust Buße doonen fa de Sinden, waut du veleicht hast jedonen. Un Jesus, hee es doa, un hee vejeft die dee, hee haft die dee aul vejäft biem Kjriez. Un soo, daut Dinkj es, wie motten daut bloos aunnämen. Wie motten daut aunnämen aus een Jeschenkj. Wan jemaunt ons een Jeschenkj jäwen deit, wie nämen daut aun to ons. Un krakjt soo mott wie Jesus aunnämen aus een Jeschenkj. Soo, ekj hop, dit haft die bloos väl Moot jejäft, disen Video derchtokjikjen. Un ekj wensch die eene jesäajende Oostatiet un Gott sien Fräd un Gott sien Säajen äwa die. Gottes Säajen, bat daut näakjste Mol.